ماهنامهٔ فرهنگی، هنری، پژوهشی گیلان‌شناسی، شناسنامه. نشانی پستی، نشانی دفتر. خیابان انقلاب، ساختمان گوهر، داخل پاساژ، طبقهٔ دوم. چی روزایی بو آقای عباسی؟ ما که شاگردی بودیم، ولی در کنار آقای عباسی چه خاطراتی داشتیم. اما با دوستان دیگر، آقای شهرستانی، دوستان دیگه که آقای عباسی بگونه بینی بشه، خودم هم جای اشاره بکودم. آقای جکتاجی قبل از اینکه گیله‌وا شمارهٔ اول منتشر ببه، احساس کودی که اصلاً به ایتا جا نیاز داره که اویم بخشی از کاران صورت بگیره، بخشی از روابط و مناسبات در اوی متمرکز ببه. او سالان در او دفتر پادنگ بعضی از شماره‌هاش اوی دبسته بوسته. گیلان زمین که آقای فاخته منتشر کودی، مخصوصاً بعضی که سردبیری آقای پنجه‌ای منتشر کودی، در خود گیله‌وا انجام بوستی کارش، دفتر گیله‌وا. خودم که بعضی ویژه‌نامه‌ای که کار بکودم، او دفتر میان انجام دهی. خیلی از روابطی که شکل گرفتی در او دفتر، خیلی از بحث‌های ضروری اساسی در او دفتر، مخصوصاً که گروه‌های زیادی از شاعران، نویسندگان به دفتر رجوع کودی. گیلانی میان حروف‌چینی کامپیوتری هنوز نمو. شمارهٔ اول گیله‌وا، سال دوم گیله‌وا. آقای جکتاجی، چون اما من، آقای عباسی با آقای جکتاجی مدام ایسادیم. شاید تجربهٔ مشترک هم ببه. خیلی سختی کار عرض بکونم. آقای جکتاجی مطالب همه جمع‌آوری کودی، اتو نو بخشی جمع‌آوری، فقط حروف‌چینی تایپ بکونه، آماده به بقیه جمع‌آوری بکونه. همه باید جمع‌آوری بکونه. پست کودی تهران. مؤسسهٔ حروف‌چینی کوهی. اون همه تایپ کودی، حروف‌چینی آماده، دوباره از تهران پست کودی رشت. آقای جکتاجی خودش همه غلط‌گیری کودی، نمونه‌خوانی کودی، همه چیز کودی، دوباره پست کودی تهران. دوباره اون غلط‌گیری انجام دهی، صفحه‌بندی کودی، چی پست کودی رشت. بازم کار تمام نوستی. چره؟ به آن خاطر که شما دوباره با اینکه تایپ کونیدی، بازم غلط دره. عملیات برای اولین بار آقای جکتاجی وجه یاد بیگیفتم. شما فرضاً اگه حرف اضافه بداره، مثلاً ر ببه ز، ز اون نقطهٔ پاک کونیدی، لاک غلط‌گیری هم دره. ولی اگه مثلاً کاف، گاف ببه کاف، ده نتانیدی. حروف بابه‌ای آقای جکتاجی چسب زهی، چسبانهٔ اونو لحاظ کودی. یعنی ایتا کاری که امروز با تکنولوژی امروز خیلی راحت صورت گیره، حروف‌چینی و صفحه‌بندی گیله‌وا، زحمت با اشک بوش، رفت و برگشت به تهران. لیتوگرافی تلاش، یا شماره رشت. ولی شمارهٔ بعدی شما دیدی دامون شمال در لنگرود. حالا خوب، خیلی از شماره‌ها هم به خاطر اینکه هزینهٔ صرفه‌جویی ببه، مجله سر پای خودش بیسه، درآمدش با خرجش بخوانه، ادامه پیدا بکونه به 30 سالگی فارسه، خیلی جا صرفه‌جویی بوسته، از جمله خیلی شماره‌ها لیتوگرافی شویی تهران. یکی دو تا شماره خودم ببرده. البته بقیهٔ شماره‌یان خود آقای جکتاجی ببرده. چیزی که خودم ببرده، به احساس کنم آقای جکتاجی هم همه رایل خوش سر بنه. شما مجله آماده اوسریدی، نصف شب، ساعت 12 شب ماشین نشیدی، 6 صبح فرستیدی میدان آزادی، از اوی 7 صبح فرستیدی بهارستان، ایتا خیابان نشیدی، ایتا کوچی پیچ در پیچی میان، ایتا ساختمان مخروبی فرستیدی، لیتوگرافی آریا. متن اوی تحویل دیدی تا 8 شب. خب آقای جکتاجی احتمالاً بعضی از ساعتان برایش مفید بو، چون ارتباطاتی که از قبل تدارک دهی با شاعران و نویسندگان برای کار در گیله‌وا یا گیلکان یا گیلان‌نامه، هر چیز دیگه استفاده کودی. ولی همهٔ ساعتان نتانستی. یا خودم مثلاً او روزان از صبح سرگردان بی تا غروب، نه نهاری، نه شامی، نه چیزی. غروبش ساعت 8 دوباره لیتوگرافی. لیتوگرافی آماده نوکوده. من خودم بعد از ساعت 12 شب تحویل بیگیفتم. 12 شب، بعد از 12 شب، نه ماشین دری نه هیچی. فارسی به ترمینال. 2 شب اصلاً نه اتوبوس نه هیچی. فارسی به رشت. همه به خاطر اینه که چیکار بکنه؟ در هزینه‌یان صرفه‌جویی بکنه. یعنی سختی ان همه متحمل ببید که بتانید هزینهٔ صرفه‌جویی بکنید. یه مقدار حرف اول سال دوم. متأسفانه هنوز سرمقالیانی که بگفتیم هنوز شروع نوبوسته. دو سه سال فرصت خیلی که شماریان شروع ببه. سرمقاله میأن آقای جکتاجی از انتقاداتی که، به اعتراضاتی که به شیوهٔ کار گیله‌وا جواب دهه. اخبار کتاب به شکل امروز نه، شما هر جای رشت و گیلان و ایران و جهان اتفاقی دکفته بلافاصله متوجه ببید. رشت میأنم اتفاقاتی که دکفتی کسی خبر نداشتی. ایتأ از جاهایی که اطلاع‌رسانی کودی گیله‌وا بو. سمینار بررسی فرهنگ و ادبیات گیلان، دانشگاه گیلان برگزار بوکود و شهریور و سال به تعویق دکفته. آثار دکتر جلال ستاری در محاق نوبت. دو شب با بهرام بیضایی. هلال احمر انزلی دو شب فیلم مسافران شد و استقبال باشکوهی بوسته از استاد بهرام بیضایی. که هر جا ایسا خدا پشت پناهش ببه که امی جامعه قدرش ندانسته. نیازی که جامعهٔ اما پایگاه داشته. و زحمتی که آقای جکتاجی و همکاران ایشان بکشه. که زحمت عمدهٔ از زحمتان به دوش خود آقای جکتاجی بو. هم از نظر مالی که تماماً عهدهٔ آقای جکتاجی و هم از نظر کاری که از هر نظر. شمارهٔ بعدی اگه وقت بکنیم فارسیمی مصاحبه با محمدتقی صالح‌پور، بازم زنده‌یاد. مقالهٔ آقای دکتر سید مجتبی روحانی که گزارشی داشتی از انتقال کالبد نیما یوشیج از تهران به یوش، بازم متأسفانه دکتر روحانی زنده‌یاد. آقای فریدون نوزاد مقاله، بازم متأسفانه زنده‌یاد. بدونید من ان خیلی عرض کنم، اگر گیله‌وا نوستی بی، ان محتوا تولید نوستی. حداقل به ا شکل عرضه نوستی. اگر گیله‌وا ضرورت وجود نداشتی بی که به وجود بایه و به شکل خودش به وجود بایه، اما از ا بزرگانی که ان همه متأسفانه در طول یک سال هم نوسته که امروز بعد از 30 سال زنده‌یاد گیمی اشانه، بی‌بهره مانستیم، جامعهٔ اما بی‌بهره مانستی.